पेन ते, अदु पेन मते मावा इते ताना पेन तू बत्तावी दुर्गता इंजरी सतीना, बारी दिरिते ताना पोरोड़ुने वेस्टे मंते, येडु कोंडला ताने वेंकटेश्वर इंजरी ते। पुण्य इत्ते येडु गुट्टान पोरो, केल्दा चोरे नूल, जोलेड़ा पादेर मंता, अदु नम्मुवा इंजरी किते, अदुंदी सत्यम नियातु जबान। मति तप्पा मी ओहुवाल नारे डुंगी येतांता येतोय मति वड़क जब्बाने सोतु। वीरकु वेहती की दू। नु इंके वेहवाले की केंज कोमु इंजेरे ऊर्क बुद्धि वायो। अरे ईता मंता वराडरा वेह कंजे, नन वेहचेर सिलोनु, नन केंजचेर मत्तंग आको नन इनके वेहवाल गिरिंगे। नी बेहाना नीक वायिवाल इदु। नन मोदलितन, नन वानेकेन मोदलितन, समदी टोपला नीवांगे सूड़ा। तोले तैयार कीतिट मिरटे इच्चोंग। हाँ? इनके तोच्ची मंतिट मिरटे। इदु टोपलातुन नेरुसवालिर्गी मिरटे, मूंदुन ते काम मिरटे। ते अद्दे टोपलातुन नेरुसान लासी, मल्ला माक बोन सींतिट, मरटगी तैयार मंदना। मजे सूड़ाकी महाराज, तोलेतूर वेलगिरे। येडु कोंडल स्वामिना दर्शन कीनेनु यव्वसुंजी इंके मा तलपु कूडा तोरई बादु इंजि मलता वेंकटेश्वर पेन इंजेर पूजते। बारी इंजेर के तांग पासेन कींतो। अच्चोड़े। अनि कैक जोड़ी की। इत्ते अग्ग हजार कोस कुलांग यव्वक तान इग्गे केयुवा। बदो गोष्टी। अदु वासी नीड़ा वाटवाल, अदु बदो मावा शांति रूपंगते, अदु पासे मुंदे सोनवाला तागेकेन मुंजे। इले आके ने वेड़मुरा गुड़ा पोरई मना। हाँ, मोमोटु कुलताया, बद युगा उतने का, वेड़कु कुलतेरे का, बद गिरुंजी तेरे का, ताका में येरेता, तासेकेन। इदकी चुड्डूरी ये टिकानी बंडा बेस मंता के। तान काल कारने ने, कुसी अनपिच्चो, ई रंड कोता दोसी सोन वड़ा कुसी। सूड़ा, हाँ, हाँ। पोरोल पीसी आगसी इवाल जागा। मंडाता सुम तता पेयिना। अगटा नुंदी सुम तोले तू ताते। इतने ईन पीसु उम पे अगा नेका। नहीं रुके। इतने तोले ता। जो चिवो इके गिरवे हना, मरुंग मर सूड़ा, इद्दुंदी मात्रम नावा बयपेरसा। बारिते वीर मरुंगते नाड़ी मरंगंते। मरंग मिरटगी जर्रासी ख्याली रट, वेडिलकुन पोरो नन चुडुर गादडल मातरिक वेडिलकुन गुच्चिन वातन कैते। चलिते नाक इगे दिग्ज्ञानम वासी मनो। वीर सेल्वेक नाक वासी मनो। बतंगे वेवे बतावेंदी ननगी रामा भीमा महाराज किंजेर बहांतेर ईने तिरिचे, बोयना दक्षिणा, ओना कोता येचेर, ओन लिंबू पीरचेर इकेन सोड़ीचे, बगतेर, बोरतेर कुटवी किंदी, दब मंदो ननगी, ओ। इचु वेर वेडिल अंटितल नीरेतल नन मोपातन उंदी उंदी वेहांतोर केपिता। इचु केंजवलिर गिर पहाजिले। वेल्लेटीर लोकुर इदु वादन मंता केस्तिट। नन बग्गको गुल उदांतोन की सूड़ांटी डंडरीत नेट अगा केइतेके डंडरीता सुड़ितेके पेंदोर वेडिल बोरे केंजूर बापु इचु वीर बोरे केंजूर कई काल करतांते रंड सालकनल ओन डेट इयंड यवतो नीरे मच्चिले डंडरी तगन ओर केइस्वाल, इयंड सुड़िते वीर केंजूर इच्चुर उच्ची मंतेर ईन बाईक दाली वेल्लेटिर उत्ते रंड नासना पब्लिक वाते उबुस्तोर अनि ओरे इंतोरिता। सूड़ा। ईतुर मंतेर पुण्यवंतलिर। लोकम पूरा पापेस्तल मन्नो। केस्तिट? पूराय पापेस्तलिर मन्नुर। पूराय पुण्यवंतलिर गिर मन्नुर। सूड़ा अगा मनंतेर, सूड़ा देवलुम कली मनंता, नरपुट कली मनंता, राक्षस कली गी मनंता ये। बती देवलुम कली बसके ते दब्बा आंता असके जाति नाशेम आंता। वीर पेनकना वेहन की, इचूर पेन मायनलिर आली। पूरा मरट केंज ओटा, वेर बतल रायजरेन सोड़ी अंतरी चुरे। ई देवलुम कली। इचु वीर दब्बातिरिते नाशेम आंता। नरपुट कली परेशान आंता मल्ला। वीर मायनलिर चोकोटनुरे, वीर खराबनुर आयुर। बती कन्फ्यूज नगा आंतेर, बहान कियाना माक बोरे सपोर्ट सिलुर, बहान कियान आंतेर, राक्षस कली नाशी कीसेरेन सोड़ी अंता अदु, बेंदाई बाज मनी। सूड़ा, हिंदोन गिर, हंदोन गिर नाशी कींता, चिद बाई करसमेंड। अदेन लासी, देवलुम कलीता बतल गी मनंता इकी, इचु चिदेन नाशी माशी, ओर वरोरे मनंतो, वेल्लेटिर मनुर। ओन बाज गुल वेल्लेटिर यक्की आयुर, केस्तिट? वरोरे मनंतोर बती, वरोरे। सूड़ट, वरोरे बती, ओर बतल गिर कींतोर। बती ओनली केंचेर दायना, ओन गुंडुंदी बताई लागू, बोने बाधा पेट्टोर, ओर बतंग इन्नोर। अचुड़ा अनिता। अदे राक्षस कली जादाते, ऊर्ग सोदिर मनंतेर, चाड़ी वेहवलिर मनंतेर, बतंग मनी खराब कियोलिर मनंतेर। अचुड़ चीन वीर इतुर संख्या ज्यादा ते बतल कींते, समदिनु ने खराब कींते, ऊर्क बवे मनो। अचुड़ आनी तपने। अदेन लासी मावतुन मरट बदई रक्षण कीसेर, बुजूर पीसेर आनी वोसेर दाया। शिशु महगा उड़की मनो। ते हरुंदीतुन मरट कांजवाल करियना, कांजवाल, वेडिलकुन कांजवाल करियना। अचुड़दु। कांजवाल करियना, मरट ईयुर की कांजवाल करियना ऊरकुन। कांचत पजे ऊरे कार्य कींते, मरट कीयवल सेले। कांची दब मनवाल। मरट वेरी गिटल कांचीकुन मावा, सेटतलके काम कीने माक दिसंतके कार्य। अद कार्यतुन मरट करिसे मनवल इदगीर पहजले। अचुड़ानी तपने। चिद पहजले। चिदेनगा खदर पहजले, चिदेनगा मरट वेरिसी ताकता पहजले, बोन वेरियना, ओर देवुलुम कलितोर, ओर सत्तेतोर माइनन वेरियना, बाकी तुर्क चिले। ओन कंपल्सरी वेर, ओनगा पुण्य मनंता, ओर गिर अगरसे मनसनाल सापेना सीन उरते सापेना युद्धांत मादा। आ तरह वेना, आ तरह वेना इत्ते काता। अद आसीन सोड़िया। चूड़ा। अनि वेना बतल तेर चोकोट आयारो। इंजेर इत्तुरते चोकोट आसीन सोड़ियंता, चोकोटे अंता, बच्चोरे कठिन मनी। बच्चोरे कठिन मनी अद चोकोट अंता, केस्ते किचुड़े। बच्चोरे कठिन मनी अद चोकोट अंता। अचूड़ा। इचुड़ी चिवु मुन्नेता कोया मनंता। मावूर बारी हरे मासे दांतेर बगा गिरी चुड़ी इदेनेंदा। नालू सिंह साल गुल ताकु संते आइदवा अरवा सालदे खाटे मानते। मल्ला वोन वोन पतगिरीके केंजा वायु इयना बारी आंतरी चिदेन लासी ना आंतिर अदेन लासी। बतल सत्य मनता तान पोरोडल मरट करी कीसे दायना। इतु सत्यवंतली रुंडीगे मनतेर बच्चुरो वेड़ीलकु, बाईकु, माइनलीरे इनवलायो। वेड़ीलकु, बाईकु, बुजुर्ग माइनलिग्गी मनंता। अचुड़दु। चूड़ा। इवेक नगटल मरट सोड़ीतट, बै वेले लक सोड़ीतट। अचुड़दु। माया तगा नेंगतट, माया रूपम मंजे समदी पसी कीवलिके। अव गुल गोड़ दिसंता माट। गुल सूपर दिसंता, चाड़िंग कुचड़िंग, बतक्के सोन्ने माट। अचुड़दु। इवेकुन नना इच्चो तिरिची बारी वेहांतोनु। बारी इंजरी तेके नाकु ओर महात्मनल करे माता फूलाजी बाबना। अरे बतल तेर कीमटरा, बतल तेर कीमटरा इनवाल। चूड़ा। बतल तेर कीमटरा, तेलियदु वीरकुन हीने चुड़की तेके हीने नाचे मानतेर रा इनवाले किचुड़ियो। चूड़ा, किचुड़ियो। चूड़ा मावूर अंटे नन केसतन सी नगटा। ओर बोनंगो बतंगो कार्य, बोनंगो वीर सोंजी ओन कुटा विकेवल, मल्ला पोलीस स्टेशनने सोनोल इव अवसरमी। इते ओर संकटनगा मंतेर अवु, पंचांग सूड़ीर वेहंतेर सूड़ा। नौ ग्रह बेरे, राहु, केतु, शुक्र, बुध, अव मनंतांकी। अचुड़ा वीरा तलानगा उच्ची मंता, सेटानगा देवुलुम कलितुर उच्ची हिलुर अवि उच्ची मंता। राहु वांता दैवितरा, ओन ने बतल तेर कीवले मंते, तो ओन कीसिल वांते। इचुड़ी संकट काम, झगड़ांग कीवली रकीता। बगड़ भाषा वड़कोली रकीता, वीर संकट माइनली राती। केस्तिर वीर संकटे आंदिर खतम। वीर सत्तेतुर आयुर, वीरकु वेहची, वेहची। इंगे ऊर अचोरे, ऊरकुनिये, अद साढ़े साती पासी वो अंता लास्ट। बतंगे रो। वीरा साधनम बदिंती, ज्यादा पैसांग आतेके, आगुर, महगा आगुर, पैसा पुलाई बेरे, बोरे आगुर वेड़िल। पैसा पुलाई ओर नागा इच्चो मनता, साला इदगिर कीसता मनता, इक्के गी मनता, उंडे ब्यांक नगा तेला गी मनता। हाँ, नावा नाक मने ना बाईकोनंगी मनता, नन सूपर केंजंता निंतु। मावा आड़ माड़ता मारन उनते पोरा मूरेलिरके मनता, इन गिरे। वोना लंबोई मनंता। इचुड़ वीर मात्रम संकटना पुड़ी आंदिर सूड़ा। संकट मनंता की संकटना पुड़ी वीर। हाँ। इचु वीर इद्देनुर आंदिर, वीर सोड़ी अंतेर, वीर कंप्लीट सोड़ी अंतेर, वीरगा बवे दनम मनो, बवे मनो, भगवंतल तिनिंजेर सींता। दनम बता कामना अंदु, सेलड़ी एडु लक्ष्मी की बता कामना वेड़ी सेले। माक संतोषम नसीब बड़ी के, धर्म की बड़ी धर्म, अम्मा, सेलाड़ी एडु। अचुड़ा वो, अचुड़ा वेक नगा वो। नीगा? नन्नाय मोत्तम तिंजी इनवाला, वातोरोन धर्म दानम तिंजी, सेलाड़ी एडु लक्ष्मीकु, धर्म दा। चूड़ट। अदे, मरी सेलाड़ी एडु नागरी तलासना शिवरात्रि, सेलाड़ी लक्ष्मी, शिवरात्रि, कुरुवा। एडु। चूड़ट, बच्चे। शिवरात्रि, वालो, नागरी तसेवा कथा लक्ष्मी, शिवरात्रि, लक्ष्मी। चूड़ट। नन गी वेवल काम मनते, तन गी वे। बती ओन पजे लागा लागा। बहानते नावा बहानते जैसे ले। अदु कोयलल बरे बतत्ते पजई मोपाता ना कोत्ता बहान तेंजे। बग्गा सोड़ीते गी बरे अदिन मावा पेरी वेंदु नरसपुर तलवाते। बग्गा गी सोड़ीते गा नावा बहान तेंजेरे इन मन। ते अद सनी देवताल सूड़ा। सनी देवताल। अद समदिरक डगुर बरे सूड़ा। ते अद गिरे कोयलट मोड़ी तो बद बुद्धि वाले माइनलो बतल अद टाइप ना। चोकोट कथा वड़की सिले, बतले तो कथा गी। नावा बहान ते इंजे मन सनी तगी नन सूड़का माई चींजे। सूड़ा। नावा बहान ते इंजेरेन मन मड़ बेरे सूड़ी। सनी परेशान आता बेरे सूड़ी। बग्गा सोड़ी तेगिरे इंकी इद नाटे वाता। वीरकुन पियाना इंजे। वेर वेड़िल दा सूड़न सूड़। वेर गुलवेले टिरंग गुलवेले। रकल्क ना पंचांग वेहांतोर, भविष्यम वेहांतोर, चोकोट कींतो। वेन उंदी जोक सोपरे मासी सूड़का इंजरी इन वाता समझे मान। अद वाई मड़े। वाई मड़ते बस वेनगा सोपरे मायवल टाइम ने नावा बहान तेन मड़ बेरे। तान डिस्टर्ब आंदु। माइचे नना गी वेनगा नेंगची बतल गलबला कीकन तो नावा बहान ते इंजे। इंजरी इतेके उंडे मल्ले गटल सोड़ी मन, हाय कटचिले होड़न, उंडे अद बत्तेर गुड़ते होड़ी मन, उंडे बग्गाते होड़ी मन, सनी हटे माता बरेस गुड़ा। ते लास्ट नु सनी तुने बतल इत्ता, नीवा बतल पाजले, ते नाक कोत्ता इंजरी इत्ता। अरे कोत्ता माइनलिरगा मनंता भाई, नागा बगा मनंता। नन कोत्ता वाले नइते बर्बाद कीवा नइते, गान काटची वाले, नाक नी गटल येतो अन मनंता। सूड़ा सेलाड़ एड़ु लक्ष्मी की इंतर। तीनु, अद हानी नीने एक बेर कइक जोड़ी कींता सनी ती। बहाने गिराई, सेले? बहाने गिराई मती, इंगे ना जोली निम वाई मरा। ना जोली वाई मरा, नावा कामे ताकसेर सिले दुनिया तगा। बगाते ताकना कि नावा गिर, नागी भगवंतले जन्म सीतोर, नीगिर भगवंतले। इंगे निम आन कीते बा, नावा गी गिर की बतलते ताकना कीते। अदेन लासी सत्य मंतेर अगा नेंगमा। वड़कीरा निम इंजरी इत्ता गड़े, इदे, वेरुसता सनी तुने। सत्य तगा निम नेंगमा। नीवा काम सिले। निम हक्के हक्के बेके मंतंग अव लांडी लफंगी ने हक्के मनो, बती हिंदा बगली वाई मत्तेके, अस्के बेरे अद, सरे इंजे तान कइक जोड़ी कीसी सोड़ीता गड़े। हाँ, नीवा गिर मल्ला आशीर्वाद मनी जरूर कइ जोड़ी कीता गड़े। इचुड़े चीनो, सनी तगा, बैतर समेंड मनंता केस्तिरा चो। सनी माक कोंडी रीन मनंता। जुड़ीवु सनी नांग खाता नगाक मरट गी नेंगो झगड़ान तंटा चाड़िंग कुच्चिर सोंग वाते गी इदर दबी कीयाना बोर गी मरट की। नालुंग सगान रोपो बोर गी मरट की। वाड़ूर मनीर, वेड़मूर मनीर, आत्रामूर मनीर, बोर गी मरट की। पदवुल्कु चुड्डुक डग्गुक वाता। अव पदवुल्कुन मरट मर्याद इरना। अव गादी पीठम क आंदु। अव गादी पीठम क आंदु, इचुड़ तेन जहाजम इंतेर, कि समदिरे उत्तट तेले, तेन जहाजम इंतेर। बेरे राजल उत्ते तान राजा गादी इंतेर, देवरी उत्ते देवरिन कुंदी गादी। इचुड़ महाराज ना गुरु गादी इंतेर, मा दातनुर बोर उदन इरते। फूलाजी बाबान दातनुर गुरु गादी तगा उच्चो। इव गादीक आंदु, ऊरा, ऊरा डगुक आंदु, गादी। ते अव गादी ऊरा ऊरा हिसाबने अव नेमनुक मोदल आसी मंता, मरट तैयार कीतंग आयो, नन तैयार कीतंग आयो। हाँ, निम उद्दा इंगे, नन वेहंतन उद्दा, इत्तम ने। मरट कुल संगलकुन तैयार कींता, नेटल निम डगुनी रे इंजे। अहन आयोंग अव। अव अस्के बस्केयो। अव भगवंतल तैयार कीतंग आंदु, वेन बता गादी सियाना अइते, वेन इद सियाना अइते रचना। इत्तीची ईतनगा खराब कीवलिक बहुते धंधा मंतंग चुड़ीची वीतंग आता परेशानकु। इच्चो परेशानकने मरट सोन। इव परेशानकने होड़ीसी मावतुन मरट खराब कींतट। मा जिनगानी खराब। सुकम बतता मंता। सुकम बतता मंता। सुकम सिले बेड़ी। इगे बोरगी बताई कीर, बदी सुकम इनवल उंदी गोष्टी इंते। सुकम मंदनरा इंतेर इता। सुकम बततगा मंता? सुकम धनम नगा मंता, एड़ु लक्ष्मीक नगा मंता। चूड़ट। एड़ु सेलाड़ एड़ु लक्ष्मीक नगा सुकम मंता। आखिरी ता शिवरात्रि तो चूड़ट। इंका अद गिर मंदला गोई सिले चर्चा तगा। चूड़ट। सुकम लक्ष्मी तगा मंता। लक्ष्मी म्हणजे मोदोल लक्ष्मी पैसा। चूड़ट। मावा पैसा। तानकु मोदोल लक्ष्मी तिनवल तिंडी अदगी लक्ष्मीये। तान अनलक्ष्मी इंजरी इत्तेर सेले मा पाटा ता भाषा ते अनलक्ष्मी। धनलक्ष्मी म्हणजे चूड़ट मूरा, मूरा उंदी इतेके रेंडवा लक्ष्मी, पैसा मूडवा लक्ष्मी, चूड़ा। मूंद लक्ष्मीक आता के की? अनलक्ष्मी तिनवल गाटो। धनलक्ष्मी रंड भागलकु पैसा, सोने, चांदी इव कीतेके, मूरा कीतेके, इव नालुंग लक्ष्मीकु। मूरांग गी लक्ष्मीये। सोने चांदी गी लक्ष्मीये, चूड़ा मूडवता। चूड़ट। पैसांग गी लक्ष्मीये, चूड़ट। इन मूंद नालुंग लक्ष्मीकु। भूलक्ष्मी। बूमित पोरोन उच्ची मंताट। सूड़ा। संतान लक्ष्मी मा रोता बय्या। जिदेन इत्ते मावा रोता लक्ष्मी शिवतिये वील। सूड़ा, तानकी पाटा मंताई। सूड़ा, अनलक्ष्मी, धनलक्ष्मी, भूलक्ष्मी, इवेकनंगी पाटा मंताई सूड़ा। ते सुकम बग्गा मंता कि सुकमना गोष्टीत लासी लक्ष्मीकुन वड़कंतन। सूड़ट, मा धर्मते चुडूसे डगुर इनवल आयो। गुल पेरसा, गुल पेरसा मरट करी कीवक नेन चुडुर आता। बते अद गुल पेरसा। सूड़ट। सूड़ट ये। ते इच्चो नालुंग लक्ष्मीकुन पजा, ऐदवा लक्ष्मी, भूलक्ष्मी। सूड़ा, आरवा लक्ष्मी, धैर्य लक्ष्मी, सेले पाटा तगा मंता सूड़ट। सेलते दमधान लक्ष्मी गिर इंतेर। एड़वा लक्ष्मी, नीवा शक्ति मातल पार्वती, इचुवेर शिवरात्रि तो। देवतल। अदेन लासिन अद्दु एड़व लक्ष्मीये उनुंदी वासी मिहिगा अवालेंटिगे नाटे। मारे अवाल। अव मला अवालिक नगटल मला एड़ू अवालिक आता अद गिर हके। उंदी तगुंदी, उंदी तगुंदी, उंदी तगुंदी मंता अंते माक सुकम बापे अंता सूड़ट। कारण मेतकुलक मतेकेन कि सिलवेके बचोर टेंशन मायना, नेड़ बताई सिले रयते बहान मनंता। इचु वेर वेड़िल कातल भोगे मातेर, नेड़ बवो मती वांता बती। आतल भोगे मातेर, तोले सेलवाकने माटी तिंजी, गड्डान तिंजी, बंटिन अव गिर पुटवेके। बातल भोगे मासी मंदन, हिरुक कुडुक तिंजी, सेलेंग अव गिर पुटता पुटवलिक अव तितेर, उपासगी मतेर। अद आतल अतके टेंशन बान मंजी मंदन। इचुड़ी नाना लक्ष्मी उंदी सिलवेके। सूड़ट, कपड़ी सिलवेके बहान मंजी मंदर। हाँ, नेड़ सोबतांग कपड़ी सूड़ट, दोतरेंगी सूट किसी पैंट केरताट, सोक सोकना 1000, 1500, दो 2000 ता, नेड़ माक मस्ती वाता। मरी राक्षस कली तगुत्तट नेड़, बोनाई खदर सिलवेके। बती नेड़ बचोर तेर सुकमना देश आता, इद सुकम उनलासी सूड़ा। वर वरोन कनकेटकी धनम मंता, कांडीर परेशानदा मंतेर, सुकम मंताई? वेर कांडी अदेन पीसी सोड़ीतोर इंतेरे, वेर बदेनते बहानते आतोर इंतेरे, वोन बोनते पाल गिर अरो बरे इंतेरे, सूड़ बताई सुकम मंताई? इचुड़ा दुक्कलके महागा मोत्तम दुक्कम मंतांग, दुक्कमकनल सुकमकनेके वायना इंजेर इतेक मरट बतल किया लागर। धर्मते ताका लागर, नेमने ताका लागर, सत्यते साड़ांग करियट मिरट, उंडे वेकेन सोंटा बव टेक्नोलॉजी तांग काम कीड़ धनम कमाई किया लागर, कमाई कीततुन उंजी तिंजी महमट, तान सोकोट इर्रट, रोन तच्ची इर्रट, कीसतल कीसतेकेन महमट। बेंदलगी लक्ष्मी तरकिड़ते उंदी उंदी नेम। घटका मेड़ते रोन तच्ची इरट। असके मला पजेटल खर्च कींट। घटका मेड़ तेर बती रोन तच्ची इरट मिरट। बूतीगी मयांतिटकी। हंदलकेन उनमट मिरट। खतमे कीसी रोन वाईमट एकदम। घटका मेड़ तेर रोता बयल। बोरे मर्मिंग आसी मते बयनगा तेर सीमट घटका मेड़। सीता पजे नना उंडलेने दाका इंजे पीसी सोड़ियट। अद मावा संसारता लक्ष्मी। अच्छा, तो। तान कायदे सिया। इचुड़ी तो। घटका मेड़ मोका बाबोनाई अधिकार मंदर, अवनाई मंदर ते अवनगा तेर घटका मेड़ सीमट, मल्ला नन्निये सोनवले मंतोन, अव सिवातोन इंजेर हान तेर सोंट। बती एकदम वाता बरोबर अंदलके नाक बोर इनवल ते कदीन, इन बट अद राक्षस कली आंता। ओर बोनंगे केंजोल, लक्ष्मी तेकी लक्ष्मीता नेम इद। अदेन लासिन मुरड़ी रोकनगा वेड़िल किरंदिर बंद समझले। नी राजलीदा कालमने मेंडा आते। इजड़ी माक बया बुई कीमट। पैसांग इते कान कीमट। इचु इदेन लासिन मागा लक्ष्मी सिवाते सोड़ीता इंते। बारी सोड़ीता। निम हकेन खर्च की सिवाते। अद गुड़ा ता हकेन ते। बगट वाता नाटे ते। अंदा इसी सिवाते मारता तेरे। इन कदीन की। पंडू संतट, येंडू संतट, संधि कींतट बती नेरू सोडा सोड़ी अंता टेस्ट। बया बुई खर्च कींतट, आंती है। इचुड़ी चीव पहाड़ी। ई पाटा वेसुड़ी बतांग इंतेरी चिचु नरुसन लासी तगई। दूसरोंक बोने रांगन लासी तग आयो। ऐसे तो बोनंगे आयो, रांगवलिक आयो, बवे आयो, चोकोट मंदनूर इंजेके। अचुड़ी बात हो, सूड़ट। तिगे सोड़ीता मावा। तिगे सोड़ीचिकुन वेड़िलकुन केंजवट, मातरीकुन केंजवट, रोतावन केंजवट, अवलीकुन जहवलिरगी मंते। बोर पुती तिगे मई गबान मंता गोमत। तिगे नेड़ जमी कीतो बेर्रावन। ईतु, ईतु वेड़िलगी केंची दा मनंते। बतांग कीनिर, बतांग इंदा वांता। माकी गिरातु मंतेर रागा कदर। रोपोन बाबोनगी पाई इंते दाबरे है मांते, दिना दिना दिन। कदीन पाईमट, बावल मतोर इंजरे जन्म सीतोर। वेड़िल बचोर खतरनाक मंदनूर तेर बती, ओन बतंगेन मटिंग आता उरा। आन इंजी सुट कींट। आन इंजी सुट कींट, मती वेड़िलतुन ते पातोर ओर ते महापापी। ओर माड़वाड़ सोंजी मंदनु, नना माड़वाड़ सोन ना पाप कांडे मांदा, बगन कांडे मायो। अरे, अगन मती यालोरा डोलर, अद डोलरतुन रोपोन मती नौ महना सेले। इके वासिनी मूवी सरातेने, अदे डोलरतुन लाता पाकी। बोर वेहता, कानून आंते, बद पेरी तेर वेहता? बगन मंता पाटा तगई। बावन लाता पामेरो, पामेरो बावा मंता बगने। पाटा सिले इते पापना धंधा आयो। मंता। हाँ। इचुड़ी जीवे पाप, पाप कीते मरट बतांग कींतट, इतिल मावनुन मरटे पाप कींतट। अवल बाबो ते पेनक आंदिर रोतिर। हाँ। हाँ। कदीन पाईमट, बाबो गलती कीते गिर पाईमट। नना ते वे आंतोन की, उंदी रंड धनकान तिंट। सोंग वाई, सोंगुन जीरी कीसिन महट मिरट मिहीगरे। बती बाबोन मात्रम कदीन पाईमट। बावली ते पेने भाई, खतम। उंदुंदी बदे आयो, ओर पेनके खतम। पेनके आंदिर। मीक पेरसा पेनदा वड़ी माइनन गा वांता कि पेरसा पेनदा वांता, वेहट बरे? हाँ? माइनन गन वांता सेले? माइनन गन। जंगो बाईना डोलरता बग्गा गिरमिनट येन की, बग्गा गिरमिनट कीगिड़ तेर बाइकना वड़ी वांता, माइनलिर गन वड़ी वांता। माइनन। पेन माइनन रूपम नगन मंता। बारी ते पेन दिसो इंजेर अद रूपम तयार कीते। हाँ। पेरसा पेनदुन गिर चाउर मोर कीसे हानिस्ते। गागरा मोगरा कीसे। सिले, चलते पेन दिसोकी। इगे बोनते पेन दाकड़ दा इड़। बता पेन रे, इगे निते बता पेन हो, बेके ते। बेके यो, बगा मंता बियगायो, आना आयो, इचु चिदे। इचु चिदेन लासिने पेनदुन रूपमने तयार कीसी कुनी। तानु उरगी तप्पु आयो, रूपम इन दिसी रजन, इन हनुमंतनु। वोती टंटेगा तत्तिर चोकोट पूजांग कीवली काता, वेंकटेश्वर तवीर उरगेले। पूजांग ओयके कीसीके गिर महादेवनके वाता हनुमंतनके पूजा कीता। बंडा नेते, बारी ते इद रूपमने मत्ते दिसंता इंद्र, सिले। सिले दिगी गिर मंता अद बंडातुनकी सेंदूर सोकते पेन इते बान कुदरा। इद दुसरा, अद दुसरा। ताना नेम अलग वाता। थोड़ी ताना गड़नुक मोड़नुक अलग आता। तेना गड़नुक मोड़नुक चिद्दे वेसो बाबो अवल बाबो गिर पेनक आंदिर वोरु। चिगेटलु इदेन वोड़के मात्र ओर मायनन। इगेटलु विजयम सुरा आंता। इगेटलु ओर हमेशा अवल बाबोना ख्याल दे। गाँव गड़ाता समदिरा ख्याल दे। पेन वेन देव धर्मता ख्याल दे, सत्यता ख्याल दे। अवेकुना हेतुते बोर मिरसिल आंतोर चु ओरु विजय माते थोड़ी आंतोर इगेटलु इगेटलु। ओनकु बोरे हरे किया परोर जगनगा। हरे कियुर समदिर आई मनंतन इनकीगे वातोन नना। मी लोदिता समदो पेनकु ना बाजू निगरन मंदानुंकी तिले, उदी जोक समदिर हेतु पेनकु। सिले, मावा कीर्ति वेहवाल, मावा बेहंकुन असल कता वेहवाल, सिले, माकुन ओड़के मायवाल, ओड़के मासी दुसरूर गिर वेहवाल, इनकीगे मावोर भक्तल वातोर इंदानुंकी पेनकु इनवे दानु। हाँ, मिरट कीसे मनकिट, बदी नाकुन मावोर वातोर रे असल वाले इनु। म्हणजे ना बाजू मंदानु की मी बाजू मंदानु। हाँ। इचुड़े चिद केल केलदागिर अवेकना ज्ञानम जीरे मासी मनंता के। सूड़ा। सूड़ा। केल केलदागी जीरे मासी मनंता ज्ञानम। अच्चोरु 8 सालकना तपस्या। वट्टि आगम बगवे एहकना बुचकड़े मासी वातोन, पूजांग कीसी वातोन, होम गुंडम डुंडुसी वातोन आयोन केस्ती। अजुगा। चीतल आयो केस्ती। पुलाजी बाबल हन तयार कीमकी। चिच्चों पेनकना कीर्तितुनु चिगिर केल केलदागिर तोर वोर। बद बद टाइमने बतल जरगना बतल सत्य आंद इंदा नेनवल। जेले ते नना, नना गुल पेरसोन आयोन। मी एजनाकी इचु वेडिलकुन की चुडुर ना ये, मी गिर चुडुर ना ये। एस्किट। बदी सूड़ा, इचुड़ी तो। इचुड़ी चिद पहाजिला अदेन लासी, अवल बाबो, जन्म सीता काड़किन मरटिगे पेन वेन देव धर्म। मोक मरट पापनांग दंदांग कीकटतेर वीर जन्म सीता काड़किन पापनांग कीसे मन। पुण्यतांग कीकटतेर वीर जन्म सीता काड़किन पुण्यतांग कींतट। वरोन जगड़ा कीसे मनकट, वरोन जहचेर मनकटतेर वीर जन्म सीता काड़किन वोन जहकट। वीर जन्म सीवेके वट्टि आगम बहन जहवंता। बगन केंसतिर मिरटी, वट्टि आगा मेरा, बोरे दिसिलुर मती वासी पाते रे नाकु, बगनान मत्ते रे। बोरे, बोरे सिलुर नीकु बहन पाते रे, इचुड़े लबा तलगी वोते रे। दिसुवा बहन तला बहन तेरे भाई टुंटा मुंटा ते दिसा। ए टुंटा तेन पाता आंदु, इता मी बताई माम। अदेन लासी, अवल बाबो, इद लोकमनगा ताने तेर। मातृ देवो भव, चूड़ट। मातृ म्हणजे बय्ये, पेनु। पितृ देवो भव, इचु वेर बाबल आंदुर, वेर पेनु। आचार्य देवो भव, इनके वेहचे मंता मादात नुरिचु वेर गिर आचार्यल आंदुर, इचु वेर गिर राज पदवीतल, राज गादीतल आचार्यल आंदुर। वेना दुसरोक मंता, अरे, अगर गलत कीवल सिले, वेना गिर अलग मंता, इनके पेनदाना ताकंता, इचु वेना हिसाबना। पेन नगा देला, इचु वेन पूजा कींता, ना चाहो। वेड़िल मायल, सूड़ा आचार्य देवो भव। आखिरी तो डगुर गुरु देवो भव, म्हणजे पुलाजी बाबान दा तो, डगुक मायल। सूड़ा निरंजन, प्रभु निरंजन तो, शंभुदेवन वे तो, डगुक मायल, ओर गुरु देवो भव, ओर की पेन। आखिरीता पेन है सूड़ा ओर। इचुड़ी अव्वाल बाबो वीरगटाल ते, वीरगटाल ते, वीरगटाल अग्गय उन्नल, पेनके पेन सूड़ा। इचुड़ वीर पेनक आंदिर के, ते इचु गटाल मरट दिशा, म्हणजे मावा बैके ते होड़ीवाल मंते अद भूल आतट मरट। आड़मुड़ने होड़ीतर, बगड़कने होड़ीतर, बोने मरियादे इर मन। इचुड़ी, अदेन लासी, मागा येस गिर सिले, बरकत गी सिलवाक आता, बदे सिलवाक आता, बहान आयर रयता पाता। मावा मागी वागे मायवाक आता, बताई वागे मायवाक आता, सुकम बगा मंदर चूड़ा। मत्तद पैसेतुन एरुसी वोयमकी, रोन वाता बाइन पे नेरुसी वोयमकी, बदेने नेरुसी वोय। ते मागा बता मंदानु राक्षसपनाई मंदर के मा रोने रकसलिर आंतट चूड़ू चले। माइनले मूंद आतट मरटे चूड़ा। देवलुम कली उंदे आता, नरपुट कली उंदे आता, राक्षस कली उंदे आता, मूंद उंते कली आता। मरटे चूड़िट। तिगे देवलुम कली म्हणजे सुकमने पिसेर सतेतुन बोर सोंच विचार कींतोर चु वोर देवलुम कली। बस, इचुड़ी दीता अपने। अनि बोरते बेंकुन हीन मरट पिसनर हीन मंदना, चोकोटना सेवा कियना, चोकोट मंदनर प्रजा। इनवल बोरते मंतोर इचु वेर नरपुट कली। अरे, ओन गिर जहना ये, वेन गिर जहना ये, ओनान सूड़ना मायचे वोर नकरें कींतोर, वेर बोरते हीन कींतोर, इंतेर की वीर राक्षस कली, खतम। इचुड़ी। वीर रकसलिरे, ओर बेके मत्तेकी ओर रकसले, ओर सत्यतोर आयोर खतम। ओर बग्गा मत्तेकी ओर नासी कींतोर खतम। इचिद राक्षस कली। इचु चिव मूंदुनगटल मरट, उंदीतल पेसियार। अद आखिरीता मंता की तोकोरतानगटल पेसिया। कि मरटे आंतट। माकुन हरे कीवल माइनल दुश्मने सिलोर जगनगा। खतम निम चोकोटनांगे काम कीसे दान, नीक बोर दुश्मन आनुरते। बोर सिलुर, बोर दुश्मन, बोर सिलुर जगनगा। चोकोटना काम कीसे होड़ी, समदिरकुन। राम राम, जय गुरु, जय सेवा, बताम बताम इंदा समदिरकुन, बदे सेवा कीता अपने, कूड़ी उडुसता अपने, गाटोंगा नेट गिर नना गाटोंगा अटान सिलोन। बग्गी होड़ीते बोनर बोर टुट्टी आतिर इते खतम आले पियाड़ रबाई गाजनागे। सेवा, अतनी, एतनी इंतरिंग, निम बान मा, बाने मनमत्ते आलेटे। सानल वेरी मा ताकत बचोर मंता अचोर काम कीसे होड़ीवल अचोरे। वड़कोल उत्ते वड़कंतोम गिरी। इचुड़ समदी काम कीसे दायना, इचुड़ चिद्दु। इदेन एंदकु मावा गुणमकु इकटांग कम्मी आंता। बोनगा गी मुन्ने वरिते काका। वरिवल गुणम मत्ते मा गुणम वरिसी ताकंता, मा गुणम वरिसी ताकंता। अंदोना गी दया वांता, वेर चोकोट आयुर वरि इंतोरते। ओरगिर इंतोर, मा बावल आयोर, बोरे आयोर बती, चोकोट आयुर इंतोर सुड़ाट, इचुड़ चिद्दु। वेर चोकोट वरि ना ओरे कांडी मेंडो इंतोर सुड़ाट। इचुड़। मावै कोरियड़ केजो इंतोर सुड़ाट। इचुड़। अदेन लासिन मरट गिरे मावै सबने चोकोटने ताकसे दायना, चिद्दु पाजली समदिन गन मंता केस्तिर। बच्चोर वरिसी ताकतेके, बच्चोर वरिसी ताकतेके सतेत मुन्ने। बगेतेक अगा वरिसी वरिसी ताकवल गिर आयो। आन गिर गएंतिकी, आन गिर सिले। बगन मनी निम वरिते ओरगी वरुसंतोर, इंके वेर वरितोर के नाग आन गिर इंतोर, पापेस तल गिरे। हाँ, वीरकुन गे नन मात्रम बोनिके केंजोन बारम इंतोर आन गिर, आन आयो। सतेत मुन्ने, पेंदुन मुन्ने, डगुकुन मुन्ने, सतेतुर माइनलिर मुन्ने, इचुड़ गेको। गेके वरिवल, बाकी तत्ता सिले। अदेन लासिन वेहचिलेंगे, बाइक वेहता समदी। इव समदिना पाटां वेसुड़ी नंगा अवे कतंगा आंदु। चोकोट केंजट इंगे गी मरमिंग, चोकोट पाटां वारुसन वेड़ी मरमिंग। अंटी गी देवपुर चोकोटे वारना। मस्त वारता पाटां बाइक लकनल गी बती। गुल कम्मी टाइम सोतन मती रबा वार दे। तब इनके दुआल गी वारसे मंता। जर्रा सी पेपरे डोलकुन कम्मी कीमटो। जरा निम जरा नेहार रे पेपरे ते वारुस मत बाइकनाई पाटा केंची अहन गी वांता केंजो गई। हाँ। सेले तद मोदोड़ बान मता सूड़ा। मी नाटे वातोम ते सौतगाटु तित्तोम बाबी लंबड़ी तपने आनो। अद टाइप ना। मोदल वारंदु, माके वारंदु सूड़े। नान इन मड़ो चुडुर मनेके। यावो इचो पुगे मानल तित्तां बाई गन मान आटो सौतगाटु तगन। इंगे नान इन मड़ वेड़ी लसके। इचो तित्तां सोबते नाट तेरे गिर चोकोट आटते चोकोट इंदना। हाँ। इचो तित्तां गने आखिरी सोनेके सौतगाटु तित्तोम इंजे दांता। यावो बेन नई सूड़े मल। अद कौसवाल बारो मजाकना। खराब ना आयो। हाँ, इत्तेके हीनु इनवल अर्थ आंता। हाँ, अद मजाकना कौसवाल। आ जुड़ा नहीं था। हाँ। ईता मजाक नंगी मंता, इत्तेके तान एंटरटेनमेंट इंतेर इंग्लिशने। मजे कौसवाल इत्तेकने। सेले, खराब ना आयो, सापेना सीवल आयो। सूड़ा, इचोर अर्थमना पाटा मंता। हाँ। सेले, अदकी पाटा तुनी मन। जोन्ना कुट्टा गुया गुया, जोन्ना कुट्टा गुया गुया। आरेल वारा। बाबी लमनिक मन इदु। नोर कासुडा का नुकुसी वांते निक मन मोदल ना। इदु, इद बान कासुड नौरिन बूड़ते ताकु सुरिकी बग जोन्ना कुट्टान गाना नोन तेनी। ईन परेशान आंदु। मल चोकोट वासेर वासेर बुद्धि बड़े माता की। ते जोन्ना कुट्टा रोन मंता ही बारा। वेल्ले। अदु पोराड़ा रूपमने, सेरंदाड़ा रूपमने, सेरियाड़ा रूपमने। सिलेंगी। हाँ, अग्गा मंता बारा। आरेले ते वेल्ले बुझुके वरंगी। चोकोट करी कीसे वरिंता, मंजे अग्गा संसारम मंतकी। अग्गा बहानान कींतिया, इत्तिते खाता, सेले। मल मोपायोंग अग्गाई। हाँ, गुया। ई सूड़ा मामूली आयो। ई सूड़ा जीतंगो, इंदके करे मंता, नागिर वयसु वेल्ले आसेर, वेल्ले आसेर करे मंता, बता चोकोट वेहतेर। इदु वेहवाला। इदु इन मंता इनवल सूड़ा। तू चिऊ इंदके नाक हेतु वांता सूड़ा। ई पाटा मावंग की बेंदंग ते आयों की। अद नाटना व्यर्थ चिके वाड़से मंता रितब ते सिले की। सूड़ा। ए, इंगे, इंगे, इंके कवंता बाइक कवंता इंके नन दांतों की। हाँ। इंके इंके कवंतांग, अवडु तोले वारतोमे मती। इंगे इंके वड़के वांतंग, इंगे कवंतंग, अवडु उदंतंग। इचुड़ चिहीनो मरट करी कीसे दायना, बग्गई चरित्र मंता, बोरते, ओर बोरते मंता, इने कायो। इगे गिर मंता ही, इचुड़ चिऊ सुड़ाट। अदेन लासी, इचु चिद्देन मुन्ने वोयवल जिम्मेदारी मा समदिन। वरोरेन वलाई। वीर तत्तेर बाई की तुर वेड़िलको वीर तत्तेर समदिन करुण तत्तेर। माये उनल तत्तेर नाचे माये वडक मंते। तक तक डीजे के वाटंते। वाटची जोन बड़ी कीतुर ते खत्म। 10, 15, 20 हजार का डीजे लावी कीतुर ते। तेना केंजोर, बोना केंजोर, बोनंगे केंजोर खत्म। दाड़ दीड़ वाटनेके वीर कायदान केवल